Usted sabe que el año pasado ya se ha secado. Todo esto es nuestro reclamo a AJAM. Está dando por doquier todos los terrenos originarios donde existe nuestra riqueza natural. Ya sin respetar, por ejemplo, en la Constitución Política del Estado, en artículo 2, indica de que todo territorio originario se respeta. Pero, hermana, nos vemos, es la preocupación más grande. ¿Con qué van a vivir nuestros hijos, nuestros nietos? Ya no existe la fauna acuática en el río Mauri. Lo que era antes es un arroyo. Por eso, hermana, eso es lo que yo vengo a reclamar. Cada uno tenemos nuestro lugar para poder expresarnos. Exacto. ¿No? Muchas gracias, hermano Indalicio. Ukampirusa jupanakax provincia Pacajes, khaysa cantón General Pérez tuqit purt'aniwayapxi, khaysa municipio de Charaña taypita. Hermano Ángel Montevilla, kamisaki, arunt'asiñan. Jallalla, hermano, walik purt'anta. Jallalla, hermano. Jutaskapt qhanañcht'iriwa. Parlt'apxiw jilanakaxa kunjama nanakaruxa isk'achapxita, akham awki tukuxapxta jupanakax. Jasilakamaki nanakaruxa isk'achañas. Qhanañcht'aw hermana, ¿no? Nanakax ayllu Pasapxta hermana, y después ayllu Pasaxa wali jach'aw hermanita, ¿ya? Jupanakax ayllu Pasa sasa apnaqt'apxi. Pero mä qhawqha jilatakiwa, akax ayllu Pas membretix. Ya, con la comisión nombratätwa. Ya. Ukat ayllu Pasaxa 186 propietarioniw kullaka. Ya. Ukatxa, ukaw puyditxa, jichha parlt'apxi reconstitución lurasxapxi uka jilanakax. Uka jilaw nanakax puyditxa, mä reconstitución lurt'añtaki, janiw jupax mä qhawqha jilakix lurkaspat reconstitución kullaka. Uka reclamopiw jutat hermana, qhanañcht'iriw jutat kullaka, ¿ya? Aka jilatanakax janipï mä qhawqhanikipï jupax ayllu Pasat sas apnaqxapxix. Ayllu Pasaxa qhawqhat aka membretinkapxa waljani kullaka, 186 propietariopwa. Jichhax mä qhawqh sañäni, ni paqallqükpachas, no sé, sipsañäni, uka jilakiw ukarux, hasta wali nanakäpwa sasa. Jichha nanakax jutatwa papel, documentos q'ipt'asitwa, ukham. Jumanakax, hermano, anchitax janiw munapta aka minería uk mantaniñapxa. Ya, uka hermanaxa janipï nanakas munkaparakti. Ah, ya. Minería nanakarux dañjay lurakistaspa, ajá. Kullaka. Jichhaxa jupanakax akar parlt'ir jutapxi, pero radionakan parlap nanakaw propietariota, nanakaw estepta sasa parlt'apxixa, hermana, akax nanakan documento akax, akham q'ipt'ataw jupanakax puripxañpax kullaka. Ya, akax, aka 1963, uka documento q'ipt'ataskap, aka jilax 1920 kiw q'ipt'atask. Ya. Pero aka jilatanakaxa, jan convencesir jupanakax, jasilak parlt'apxi nanaka reconstitución lurapxax. Uka 186 propietariowa, mä reconstitución lurt'apxax. Ukar qhawqha jilanakay corporación ayllunakay corport'asispaxa, magnífico, hermano. Pero nanakaxa uk qhanañcht'iriw jutat kullaka, akham papel q'ipt'at jutapxanixa, walikiya, ya, documenton parlapxani, jupan documentonapxi. Aka nanakax papel, ukham, aka último papel nax nanaka heredero declaración lurt'asitax nax hermana. Walik. Ukat jichhaxa jupanakax, janipï ukham casi, isk'a tukuyapxitux, janis kuna propietariokapir. Incluso na mä rin lurt'asipatana uka awkin khaqurpayxaña, na isir waqinakax. Kunakax lurt'asipatan, nayrir nanakax mayt'askapxarakiwa. Reclamo kullaka. Kullakar katuqt'arakiñan, hermana, jupax aksankarakiw, hermana, kawkhantixa sañani. Khaysa provincia Pacajes tuqita kullaka Maruja, kamisaki, arunt'asiñani, buenas tardes. Buenas tardes, hermana Carla. Walikiy sipkarak, hermana Carla. Jumanakaru nayraqata yuspagart'anisma aka medio, ¿no? Comunicación, aka libre expresión mayt'apxista, ukakata yuspagart'ataw, hermana Carla. Chiqpachansa nanakatakixa aka mä sorpresa, ¿no? Katuqapt sapxiw aka hermanonakaxa, reconstitución del ayllu Pasa. Nayawa legalmente chhijllatata, jiliri mama t'alla, mä jach'a tantachawina na chhijllapxit hermana. Janiw nayaxa, a otra vez jupanakarux t'aqanukurakiristi, janirakiw ñanqhachkarakiristi, pero nanakatakix llakt'asiñawa, cuando jupanakax sapxi reconstitución del ayllu Pasa. Jupanakax khitin sutipxarus ukham apnaqapach, hermana, ukaw jiskt'awi, taqpachi 186 propietariompit jupanakax mä consenso lurapacha, jan ukacha jupanakan mä uka t'aqan amtapakïpachach, hermanita. Nanakan ukaw ch'akixa, nanaka sorpresa uñjasipta, aka jichhüruna, uka motivotwa qhanañcht'ir jutawiyapt, hermana Carla. Walik hermana Maruja, wali jallallt'atätaw, ukhamaxa, ukat jumanakax janirakiw iyawapktata aka minería ukanakampix, ¿janicha? Bueno, ukxaruxa janiw, hermanita. Ukanakapï, hermanita, akham munapxix reconstitución. Ayllu Pasax mayakiskiw, hermana. Uka mineriampixa, uka hermanonaka yatisikirakitaxa kunas janiwa imantatäkaspat, hermanita. Qharürun yatisikiniw khitinakas verdaderamente concesión mayipxi, ukanakapï akhamanak apnaqapxix, hermana. T'aqat'aq, hermanita. Muchas gracias, hermana Maruja. Ya, gracias, jilanakaw suyt'apxaraki. Muchas gracias, hermano, por venir a participar. Gracias. Jallallt'ataptaw taqpach jumanaka purt'anipxatanakamata, akxarunakan purt'anisipkakita. Ukhamat katuqt'awaytan yaqhip municipios tuqinakan, ukhamat jan walt'awinakax yaqhip pachax utjarak jilanak kullakanaka, askicht'añanpash municipion saraktanampi, yaqhip pachanaka, jank'a katuqt'añan. Gracias, muchas gracias, hermanas. Gracias, hermana. Gracias.